Јакшылар, је улалып јадыс. Кӧрӧр, бу мен великтиҥ сыртында, мында специально мындый јерлер эткен. Велосипедтерлӱ, коляскаларлу, балдарлу улус дезе јорыктаза, бу улактап берген не. Кӧрӧр, бу мында ӧнӧтийин бичип койгон, бу јер дезе јӱкле. Ӱй улус балдарлу, коляскаларлу, эне-адазы јорыктаар эмезе велосипедтер мында кӧп барар. Мыны кӧрӧр, бу мындый кайышту. Ол кайышла буулап койтон, иш бӱткен. Ары-бери бош ӧйлӱ болорзо, мен дезе сразу ла салып јадырым јорыкка. Спортом заниматься эдер керек, бескени чачар керек, а то семирип каларыҥ деп врачтар айдышкан. Је јай улалып ла јат, август, уже 5 число. Слер кандый јӱрӱгер, алтай улус, тӧрӧл јеримде, Алтайымда? Ӧлӧҥ ижинде, байла, кыймырап јаткан болбой, чума иш. Бис Томоксу деп јерде, тӧрӧл Кырлык јуртта, Кан-Оозы аймакта, Туулу Алтайда ӧлӧҥ эдип туратан ӧй болгон ло эди озодо. Билбей турум эмди, не солунып калган. Бу дезе јердиҥ ады Wien Hauptbahnhof. Кӧрӧр, бу современный поездтер маҥташкылап јат, 300 километрге јетире маҥтап турат. Кандый солун јер болор. Вот. Туулу Алтайда поездтиҥ јолын Харахордин јакка келе јадып бӱткен. Sehr geehrte Fahrgäste, herzlich willkommen.